Sebelum menonton video ini, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe. Subscribe, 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 subscribe. Oke. Iya, dambe to'i aka kakai kamana? Uhi jago. Uhi karaso saki aka. Oha tipu mbako, hoe. Be, lalai nggahimu. Rongga ja ada ka, waura mai karente dambe to'i aka kakai. Ufam pani. Ai, de aka ku Dae As re. Cinca ja disa to'i nahu nuntu Dae As e. Ai, harus kadisa weki nahu nuntu Dae As, ukur rakan ho karawi aka. Bismillah, bisa to'i ma nuntu ta aka si. Nah, tapi mbali-mbua ta aka wali na si. Cara mane, harus kadisa weki ke. Oh, Dae As. Au si, Rabi re? Yo. Sere afari, ala de syukur mai nggomi. Mai, mai. Iyo, ro, be ku dambe to'i? Ya, dambe to'i, iya ke. Au mane? Ngupa pa dambe to'i ma mai ra inga fare. Iyo, ra. Hah? Bau, ro? Bau, ni. Be, ulu gaji bune, ta lo nggomi karawi. Ya, ulu be, lao ni. Iyo ni. Ngupa dambe to'i aka? Iyo. Mai ta lao. Lao doho di salaja. Iya. Ede ngupa pala dambe to'i, ya. Di ma ra inga fare. Wara ku sama lao nahu. Raho to ku, wara dambe to'i si ake. Ku wara sama lao nahu rau, ku karawi sama, ku pai tampa ada tupa nasi rasa re. Ai, wara dambe to'i si ake. Ai, lai dambe to'i si re. Aku mpa bale kandi nasi. Pai tampa bale mu nasi, mai ta lao karawi aka. Yo. De bune? Wara karawi nggahina? Entahlah, entahlah. Caru dia daripada makan dekat dia. Tahu, lupa karawi. De iyo, ana pa bale nasi ka. Karawi aka wara di ngahamu. Karawi apa, mai? Mai. Nah. Wara karawi ndai. Caru wali ke panga ngaha pea re peta. Coy, begitu. Minta karawi ya? Dae As. Caru wali ni. Dia. Wali so di karawi ake, puru mena ro, hoi. Om yang ne. Tipu ngaha, ti ngaha pu jago Dae die te pere me. Puru jago die te Dae. Tinggal mau ke atas. Wati, ngira pa aka Dae na. Masa da ngango na daun Dae ma anu. Ake ku Dae As re, dambe to'i ngupa. Mai, mai, mai. Syukur ore di kiri ni, imanu. Waura, waura ngaha? Tipu sabua ake, waura tipu ngaha. Tipu ngaha ni. Anu ni, puru mena jago, puru mena jago. Lah, puru mena jago. Puru. Ede ku. Apa mau ngawamu, bocu mena re? Beda ma'mu na ti oka kale nggomi doho ka pea. Contoh jago. Dae As. Caru e. Nah. Ngenge kai ilu. Serai. Au ngenge kaiku ilu. Lalu wara woi gigi ke. Oi, ake, na sarere, au sarere na rui. Ede biar, eh. Ede bisa kori, Mak. Nah, ngacu, ngacu, ngacu. Iya ke. Te ura si ma na'e ro, hoe. Beca lino mpoi, ede fare aka si. Mai ta lao tu, ta lao karai mena rai. Mena. Saat Dae As, doa ura na'e e. Dahuku mbani Dae As wali ka. Ma ce mbani Dae As pea re. Ne'e maaf, Dae As. Sabune gaji ka? Di kombi ka, ti badeku nahu ke. De aka Dae As, Don. Hai, mpoi caru ngahana jago, jago dambe to'i, hoi. Mai ta mai ro ka ura. Syukur pa wara dou ake ma bantu re. Jina ma siwe de aka, de caru ade ngaha kamola-mola ro jago. Re ko ba ade mai bantu nahu ake. Pare ke ndake na ra. Ini lah, As ro. Mbani Dae As ro. Mbani Dae As, oi, ana. Mbani. Waura ngaha mena ana pa e. Ana pala londo karawi pu. Ngango Dae As ka. Mbani Dae As. Iyo, caru adena. Lohi ra'a ja ko, lako ka, kau karawi. Watira kakaimu poa ma nggomi doho re. Kacanan kakaimu poa ruana. Au, irae rumae, au loaku nggahi dambe to'i, hoe. Makan hati. Yo, mboto kangampu Dae As e, ngeri mai mada doho re. Au ja, dambe to'i ake ngeri ja ngaha jago kande de, irae. Nggomi ngeri ndede. Ai, ede ta nuntu. Nggomi ma na'e tua te wa'u ma wa'a lenga doho ma lohi ra'a ko, ore jago re, ngaha, ngaha, ngaha pa jago ka. Ana wiri titimpa nahu rau. Caru ademu ngaha nggomi doho. Ai, tabe si sa nawa ke ndai e. Iyo, iya. Maki kahai adena e. Kalana. Au, sa nawa ke di salaja dena. Mai ra ta lao, ta ngaha kadu ucapun. Tete idai. Sa nawa salaja di aka mu caru. Di aka mu caru di doho mena kaimu. Au kura nggomi doho ma daju, kam pajo doho di salaja aka. Mai, ta lao batu nahu. Mai lao. Iyo, dambe to'i akan den. Lampa-lampa karicu ja ni ana doho. Nai ruma e, te lampa au lampa. Rai, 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 rai. Kau lampa ndede ku nami ke. Te au si nuntu dambe to'i ele nuntu ke iha na, au dambe to'i. Mai, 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 mai. Mai. Mai ta ake caru ma di salaja, mai. Wara di ngaha ma caru ma cawa di nahu, mai. Mai. Au nggahina bau ka mana e. Ake mai, na hani ma reci panci, mu silakan mai, ana doho, mai. Woi. Kamu babu pita ku nahu. Biasa ma bune. Ede made mabu taru ta bune. Jago ra bua oto ro. Ede kanta kai de dosa mena ma tua re. Aku beruntung kai ia mena nahu re. Made taru tapa mena, bra. Tinggi ra dingena goblok tindak dikai di rapi, aku tuh bendai. Iya. Lo, ome pu wekimu. Ede de oha ba nahu ke ko mai karawi. Ake sia doho na mai ngaha ku jago na mai lalo ne. Da wara ja obe-obe ma leme-leme re. O kaleme dou si sia panta wi'i panggawa de cuba mena ponto ta'i menan de. Na kalau reci-reci sa pepe ke sanggere menan. Dambe to'i, nuntu la mbunta ora daju kampajo mbunta mantau wua ke. Dambe to'i e. De. Ede kone ede jadi roro kai. De tunggu na sarangge ke. Kahal ade di dambe to'i ka mana e. Mana koe? Sokin, sokin. Tiwara oi nono re. Tiwara oi nono, Dae As. Idai. Oi nono au? Nono oi tolo mena doho re. Mai doho mena wa'u kacaru mena di salaja wa'u mai. Mai. Mai, mai doho mena ra samena ke dei mai. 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 Doho nene mena, mai. Ro de kopi. Desa. Idai. Ro naim re, ani kacaru kai salaja tu. Ipi ja ra ro e kone oi nono si Dae As. Ya wa'u ma caru ro e, ya wa'u kone oi nono. Ya, iya, berarti wara ma caru. Ma caru au? Au ra nggahi mele aka kandende. Kombi sia doho dua ke. Au ra nggahi menamu? Dinga jagom poa. Ede nggomi doho re loa om no karawi. Di pina la kakai mpoa ba nahu nggomi doho. Nggomi ma na'e tua ke wa'a ku e. Au ra? La ne'e ja pu ni'u. Mo ne'e ni'u nggomi? Wa'u ni. Wa'u. Wa'u. Kala ne'e ni'u icu. Iya, mantap ni. Nah, wara ni'u ra wi'i nahu doho ede re. Ra panta wi'i nahu to'i de. Lacu. Dambe to'i. Wara mbocu ja ngaha na ma jago do. Mbocu ni. Kombi ma wara wi'i. Anu, ciru-ciru wi'i nahu si ake kau ka ni'u. Iyo, aku ciru wali re wi'i nahu si ake. Ti loa poda na ngge'e mpoa ra si ciru ake de. Hei, hei. Kira ciru dengan nakai ngomong. Dole buat mena. Ngena mai sai mena maka au. Iya. Iya. Ika na ciru nga kau-kau ra. Kau kabune. Akini. Ya lai. Tapi aku di dia kayak ngawang tuh. Au? Terus mau sambali nahu nggomi. Terus mau sambali ke nahu. Bukan terhadap lelaki. Ti loa ro sabar tira ina de sampe nuntu nggahi ro. Aku wa'u sampe ku nggahi. Kamu sampe nggahi ke? Sampe nggahi ake. La pepe sobek itu sinem karawi. Iya, iya. La, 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 la. Ayo, deka ngau weki. Nah, ini ada ita, mata penas dan nanti dah. Nembo aten dah, ya, nga maru kita mata selancar. Lao, lao ta bae, bra, lao. Dambe to'i ma kurang ajar, na te caca upo, ba dambe to'i sampe nggahi. De nawa na, honem taji lao. De nawa ngunu nawa hudu, sakali pisa mu, na safuci lo sata'imu. Ede ta nuntu, na ta to'i. Kurang ajar, poda kurang ajar lenga nggomi doho, ha? Be lenga mada nde re? Kau lao ta bae ka? Dae As, mada ne wara ne'e nuntu kai ita. De au? Me ma nuntu ta, ma nuntu ta. Au si nuntu? Mada ti perlu karawi ita. Oh, ti perlu karawi nahu nggomi. Oh, mai. Londo, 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 londo. Hai, bote ke. Lao, lao ta bae. Kurang ajar dambe to'i ke. Lao, bra. Lao mbali si na lahudi, bra. Dae, wara Dae ai ai Dae. Pa nuntu karawi. Bau na? Bate dei mada ai Dae. Bate ta be? Aka tolo aka re. Tidak bayana dou e. Made ja na made dou dua ke. Nah, tetap di nakane. Ya, ya, ya. Kita ramin hondo ba. Ta be, ta be made kan dulu? Oke, apa? Aka Dae, ai Dae. Sia maru ni. Iya, ni iya kan. Iya, tanah rapi nah. Kau iya. Nah, di pada, Pak. Nah, iya, iya. Iya, ando ka. Iya, iya. Tanam hai date. Kita taruh maru wali re. Semak, maksudku.